عن أبي مسعود عقبة بن عامر الأنصاري айта البدري رضي الله عنه. Элчи Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. Ким яхшы ёлгъа биревню онгарса дей, шогъар зувабы болур дей шо этген амал, шо адам нече амал этсе шо амал булан, шонча шогъар шо ёлну гёрсетген адамгъа зуваплар болуп турар дей. Башгъа ерде Абу Гьурайра айта, радияллагьу ангь, Элчи Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: من دعا إلى هدى, ким чакъырса тюз ёлгъа, كان له من الأجر, шогъар зувап болур, مثل أجور من تبعه. Нече адам артына тюшюп, шо ёлгъа тюшсе, шоланы зуваплары бары шогъар тюшер. لا ينقص ذلك من أجورهم. Шоланы зуваплары кемимей, шонча зувап шогъар да язылып турар дей. ومن دعا إلى ضلالة, ким терс ёлгъа чакъырса, كان عليه من الإثم, шогъар гюнагь болур дей. Шонча гюнагь болур, مثل آثام من تبعه، لا ينقص ذلك من آثامهم شيئا. Шо гюнагь язылыр оьзюне де, шо адамлар нече шо гюнагьны шондан уьйренип этсе, шоланы гюнагьлары да шогъар язылып турар дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан дей: وتعاونوا على البر والتقوى. Къуранда аят гелтире, Аллагьу Таала айта: яхшы затларда бир-биригизге кёмекчи болугъуз дей. ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Гюнагь болгъан затларда бир-биригизге кёмекчи болмагъыз дей. Эки адам олтура, биревню макътап, яхшы къылыкъларын айтып, ону ярай къырыйына тутуп айтмагъа билеген затларын, амма тутуп гюнагьларын, айыпларын айтамса, борч бола огъар токътатма ону. Биз мисек терсине, наоборот, дагъы да айтгъай, дагъы да уьстюне оьзюбюз де къошулуп, сёгюп, гюнагь къазанабыз. Амма гюнагьгъа да санамайбыз. Зувап къазанмайлыкъ да гёребиз оьзюбюз уьстевюне. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: إنما المؤمنون, Аллагьу Таала Къуранда айтады: إنما المؤمنون إخوة, бусурманлар къардашлардыр. Буну тафсир этеген алимлер айта, Аллагьу Таала айтгъан чы дей, бусурманлар къардаш деп. Бусурман да болуп къардаш тюгюлмсе дей, къардашны бир-бирин гёрмеймсе дей, олар бусурманлар тюгюл дей, олаймса. Бек къоркъунч ишлер бар. Бизге, барыбызгъа да бек къоркъунч ишлер бар. Аллагьу Таала айта: لا إله إلا الله محمد رسول الله деп айтагъан, Аллагьны китабы Къурангъа инанагъан, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа инанагъан, Абубакар, Умар, Осман, Алини, шолар имамлар экенге инанагъан, агьлу сунна вал жамаа гёрсетген ёл булан, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гёрсетген ёл булан, шолар бары да бусурманлардыр, къардашлардыр. Шолар бир-бирин къардаш болмаймса, олаймса бусурман болмай. Эгер Аллагьу Таала айта, бусурманлар къардаштыр, къардаш тюгюлмсе, наоборот этсек, значит, бусурман болмай. О затдан бек сакъ къарама герекбиз. Биз Аллагь учун сюймеге герекбиз. Аллагь учун гечмеге де герекбиз. Аллагь учун яхшы гёрмеге де герекбиз. عليكم أنفسكم дей Аллагьу Таала. Сиз оьзюгюз оьзюгюзге къарагъыз дей. ما لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. Сизге адашгъанлар зарал этмежек, сиз оьзюгюз тюз ёлдамсагъыз дей. Къоюгъуз дей халкъны, оьзюгюз оьзюгюзге къарап, оьзюгюз оьзюгюзню тюз этигиз дей. Башгъа ерде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Сизин юрегигизде герти иман, герти толу, камил иман болмас, бишген иман. Яни, масала, терек емиш бере, бишмеген алма бирев сюймей ашама. Алма алмадыр, емиш берген терек. Яни адамны иманы бар, амма бишмеген. Адам нечик сюймей о ашама, нечик аччы геле. Шолай Аллагьу Таала камил иман тюгюл адамгъа, шо биз алма нечик сюймесек, шолай шо адамны шолай гёре, осал гёре. Не этме герекбиз биз? Шону учун айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Иманыгъыз камил болмас, толу болмас, оьзюгюзге сюеген затны оьзюгюзню дин къардашыгъызгъа сюймей туруп». Оьзюгюзге ёрайгъан затны башгъалагъа да ёрагъыз, оьзюгюзге сюймейген затны башгъалагъа сюймегиз. Шо эки затны юрютсек, бизге таманлыкъ этип къала татывлукъну юрюме. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Ман раа минкум мункаран». Биригиз гёрсе сизин биревлер ярамайгъан затны этип турагъан, «фальюгъаййиргьу биядигьи»,